Slope arms! First line will move to the right in three. Right turn! By the left, quick march! Still! Stay still! The centre right! Cross gas! Still! Stay still! The rear right! Cross gas!